Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Улосчиосмы ӝожтӥсько эмъюртъёсын кылдэм черодъёслы. Кыӵе амалъёс ӵектэмын элькун кивалтӥсьёсын та ужпумысь потыны? Чагыр эстӥськон, выль культурая юрт но ФАП. Ваньмыз та воштӥськонъёс одӥг муниципал кылдытэтын, Яр ёросысь Дизьминоын. Туннэ терроризмен нюръяськонын огазеяськон нунал. Ижын Бесланын 16 ар талэсь азьло быремъёсты тодэ вайыса «Улон шапык» нимо акция ортчиз. Эшшо одӥг валтӥсь нунал. Чапак 3-тӥ куарусёнэ Кыкетӥ дунневыл ож йылпумъяськиз. Тодӥськом-а историез, шараялоз туннэ ортчем Диктант Победы. Эмудысын кылдэм югдурлы саклык висъямын вал элькун тӧроен ортчытэм меӵак эфираз. Улосчиосмы нырысь ик ӝожтӥсько шаерысь эмъюртъёсын кылдэм черодъёслы. Кыӵе амалъёс ӵектэмын вал та ужпумысь потыны? Элькун тӧроен ӵош меӵак эфирын юанъёслы валэктон сётӥзы кык министръёс но: тазалыкез утёнъя но дышетонъя. Меӵак эфирын трос пумо юанъёс ӝутэмын вал. Одӥгез тужгес но шугъяськытӥсез тазалыкен герӟаськемын. Калык ӝожтӥське: больницаосын черодъёс, ӝог эмъюрттэт сётӥсь бригадаос кемалы ӝегало яке воксё уг вуо. Сюлмаськон вань, соглаш луэ министр, но сое сэрттыны луымон. На помощь поликлиникам республики придут и ординаторы Ижевской государственной медицинской академии. Во взрослые и детские поликлиники будет направлено более 150 ординаторов. Это поможет разгрузить очереди в медицинских организациях. В поликлиниках выделены отдельные бригады, как правило, это мобильные бригады по обслуживанию на дому пациентов с признаками острых респираторных заболеваний и новой коронавирусной инфекции. Чапак та бригадаослы ӝог эмъюрттэт сётӥсь станциысь 24 автомашина висъямын луоз, ивортӥз Георгий Щербак. Соос «неотложной» нимаськись эмъюрттэт сётэм сяна висись муртэ стационарен вуттыны быгатозы. Нош вуоно арняысен ужаны кутскоз колл-центр. Ситуация полностью контролируемая. Те единичные случаи, когда в одной больнице в моменте произошёл, значит, перегруз по приёму больных, мы сейчас их ликвидируем, потому что у нас будет маршрутизация по другим больницам, которые мы отвели под ковидные центры. Элькун тӧро пусйиз, Удмуртия выльысь маскаосты одно ик нуллон режиме берытскыны быгатоз. Уго коронавирус диагноз пуктэм муртъёслэн лыдзы нуналлы быдэ йылэ. Туннэ 49 учыр пусъемын, толон 45, валлян 38. Соин ӵош ОРВИ-ен но гриппен висён вакыт матэктэ. Георгий Щербак черъёслэсь капчиенгес эмъяськон вылысь вакцина пуктыны ӵектэ. Министр пусйиз, кылем арын гриппен висьыны кутскем 639 адямиос пӧлысь 12-езлы гинэ пуэдлы пумит вакцина пуктэмын вал. Туэ прививка чакламын 900 сюрс улосчиосмылы. Элькун тӧро меӵак эфирын пусйиз, вакцина понна коньдон тыроно ӧвӧл, прививкалы интыосысь поликлиникаосы вазиськоно. Борис Петров, Юрий Егоров, Иворъёс. Ватсалом на: коронавирусэн висисьёсты эмъяны Глазкарын ватсаса интыос кылдытэмын. Ковид-центр нимаз сылӥсь юртын интыяськоз. Азьвыл татын хирургия ёзэт вал. Али паласькись висёнъёсты эмъясь отделение ужа. Татын вань куать интылы чаклам реанимация но операци лэсьтон висъетъёс. Ковидэн шугъяськытӥсь учыр кылдӥз ке, центре 125 висисьёсты кутыны быгатозы. 70 койка-интыосын кислород чакламын. Вераны кулэ, уж быдэстэмын кун азьмуртлэн косэмезъя. Та курон котькуд улосын коронавирусэз эмъянъя ватсаса койка фонд кылдытыны кулэ. Бӧрысь ковидэн югдур чусомиз ке, та корпусын сосудистой хирургия центр усьтӥськыны быгатоз. Ковид луыса карантин ялон куронъёс но чурытатэмын. Кылсярысь, дышетон учреждениосысь класс яке группа ворсамын луоз, отысь 10 процентэз пиналъёс висьыны кутскизы ке. Если до коронавирусной инфекции у нас возникало в школьных коллективах до 20% заражения среди учащихся, такой класс закрывался на карантин. В этом году меры ужесточены, и теперь при 10% появления, значит, таких заболевших школьников классы будут закрываться на карантин. Школаосын ӧвӧл лэземын трос пиналъёсты люкась ужрадъёс. Солы луыса но туэ нырысетӥ классэ мынэм покчиосты цирк адӟытонъёсы но уз нуллэ. Туннэ 3-тӥ куарусён — терроризмен нюръяськонын огазеяськон нунал. Солы сӥзьыса карысь кӧня ке интыосын буре ваён акциос ортчизы. Нылпи творчествоя дворецлэн парказ калыкез «Улон шапык» нимо ужрад люказ. «Улон шапык» акциез Бесланысь нырысь номеро школаын террористъёслэсь быремъёсты буре вайыса радъязы. 16 ар талэсь азьло 3 нунал ӵоже 1200-лэсь ятыр адямиез заложнике кутӥзы. Терактын 344 адями быриз, 186-ез нылпиос вал. Кӧня тодамы вайиськом, сокема дыр улоз та малпан но, и сокема асьмеос тау каром со адямиослы, кудъёсыз уг жаляло асьсэлэсь улонъёссэс. Но тодамы вайиськом со пиналъёсты но, шуом, анай-атайёсты но, кудъёсыз шедьтэк шорысь быризы празднике лыктыса, но со дыре ик вот сюризы сыӵе шудтэм учыре. Акцилэн валтӥсь тодметэз — ву шапыкъёс. Террористъёсын киултэм школаын улӥсьёс ютэк куинь нунал ӵоже чидазы. Люкаськемъёс синпелет дорысь сяськаос вылэ ву кисьтаса терактын быремъёсты буре вайизы. Котькин участник акции может лыктыны, кутыны вуэз и пылатыны сяськаосты. Ву пыр милям возьматэммы потэ, что ми тодамы вайиськомы соосты шуыса, ву милям со улонмы. Мы помним всех и каждого. Это память, наверное, единственное, что мы можем сделать. И ещё, и почему здесь так много молодёжи, это очень важно. Всё, что мы говорим, это в том числе и для них. Это с той целью, чтоб они были готовы. Всегда готовы, если возникнет необходимость, защитить. «Улон шапыкъёс» акцилы кичӧлтон Ижкарысь калыкъёслэн Эшъяськон юртысьтызы ӧнерчиос сётӥзы. Нырысьсэ со куинь ар талэсь азьло радъяськиз. Али быдэс Россия пыриське ни шуыны луоз. Кылем арын, кылсярысь, ужрадъёсы 20 сюрслэсь ятыр адямиос вуылӥзы. Акци борды итӥськыны мылкыд карись каръёслэсь куриськонъёс али но вуо. Татьяна Трофимова, Наталья Байгозина, «Иворъёс». Нылпиослы чаклам выплатаос понна куриськон гожтымтэ муртъёсты дыртыто Пенси фондын. Вераськон мынэ 16 аресозь пиналъёслэн анай-атайёссылы 10 сюрсэн висъям уксё сярысь. Та вакытлы выплата 265 сюрс нылпиос вылэ басьтэмын ни, но уксё басьтыны заявлениос гожтэмын ӧвӧл на 3,5 сюрс анай-атайёсын. Соослы дыртоно, куриськонъёсты куто куарусён пумозь. Заявление сётыны луэ кун услугаосын портал пыр, но пиналлы вордӥськем сярысь свидетельство кунгож сьӧрын сётэмын ке, лыктоно луоз МФЦ яке Пенси фондэ. Чагыр эстӥськон, выль культура юрт но ФАП, выльдэм синпелет — ваньмыз та воштӥськонъёс одӥг муниципал кылдытэтын, Яр ёросысь Дизьминоын. Татын улӥсьёс бадӟым мылкыдын пӧртэм программаосы пырисько, солы луыса улонзы но шӧдскымон воштӥське. Сейчас мы находимся с вами в здании сельского дома культуры будущего. Вот. В той части у нас будет находиться сцена. Бигра гуртысь культура юртын али лэсьтӥськисьёс кузёясько. Соин ик юртэн но подрядчик тодматэ. Клубез татын улӥсьёс туж кемалась возьмало ни. Вужез аръёсызлы чидатэк куашказ. В 2016 году кровля бывшего дома культуры в селе Дизьмино у нас рухнула. Ну, он уже был очень старый, ангарного типа. Мы приобрели проект типовой, после чего, соответственно, привязали его к местности и уже попали в федеральную программу, национальный проект «Культура». Бигра гуртысь клуб шаерамы куинь выль пуктӥськисьёсыз пӧлысь одӥгез луэ. Татын выль юрт пумысен бадӟым малпанъёсын уло ни. Кылсярысь, крезьгуро лабораториязы али ик быдэс ёросысь курисько. Крезьгуро лаборатория «Культурная мозаика» программая утэм грант улсын кылдытэмын. Солы луыса Бигра гуртэ крезьгуро инструментъёс вуыны кутскизы ни. Нош выль юртэ пыримы ке, лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны чаклало. Шуркынмон толэзе выль проектэн потом, шуо. Со куара гожтон студиен герӟаськемын луоз. Вераны кулэ, татын грант сётӥсь программаосы мыло-кыдо пыриськыны тыршо, солы луыса ик улонзы но воштӥське. Ми турттӥськом пырыны всякие программаосы, тани «Устойчивое развитие сельских территорий» нимаське. Соя ми басьтомы площадки ТКО нимаське, жуг-жагез кытчы тырыны шуыса, ящикъёс тыромы ульчаосытӥ. Молодёжное инициативное бюджетирование нимаське, «Атмосфера». Соя ми тоже пырим, участвовать кариськом, соин ик милям должен луыны фестиваль молодёжный. Нош гурт интывылъёсты азинтонъя программа улсын Бигра гуртэ мийым чагыр эстӥськон кыскыны кутскизы. Туэ со ужез йылпумъялозы. Газ вань юртъёсы пыроз. «Большой ремонт» программая выльдэмын дышетсконнизы. Нош «Здравоохранение» федерал ӵектослы луыса туэ ини татын ФАПсы кылдоз. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Таяз арын Россельхознадзорлэн элькун управленияз калыклэсь трос вазиськонъёс вуизы борщевик калян учыръёс пумысен. Улӥсьёсыз тужгес но сюлэмшугъяськыто Дэри ёросысь интывылъёс. Кытын ужпум борды уг басьтӥсько, тыриськонъёс чакламын. Если ми шедьтӥськом кыӵе ке кат тӥян учырез, адями и эштосъёс но кыл кутытӥськом, огшоры адямиослы ми сётӥськом штраф 20 сюрсысен 50 сюрсозь, а эштосъёслы сыӵе штраф 400 сюрсысен 700 сюрс. Предписание сётӥське проверка ортчытэм бӧрсьы, если та учыр тупатэмын ӧвӧл ке, нош выль проверка. Завьял но мукет ёросъёс борщевикез быдтонъя ужъёс борды гудырикошкон кутсконэ басьтӥськизы. Нимысьтыз саклык сюрес урдсын будӥсь турынэз утялтонлы. Уж 70-лэсь ятыр трассаос кузя радъяськоз. Туннэ Россия понна валтӥсь нунал. Чапак 1945-тӥ арын куинетӥ куарусёнэ кыкетӥ дунневыл ож йылпумъяськиз. Быдӟым оже пыриськем ветеранъёсты тодазы вайыса, бырем ожгарчиосты буре вайыса, митингъёс ортчизы шаерамы но. Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын но сяська керттэтъёсын уно гинэ адямиос вуизы. Со туж бадӟым нунал, малы ке шуоно, что тросэз адямиос туртто вунэтыны со нуналэз, а со нуналэз туж кулэ, малы ке шуоно, ещё тани куке асьмеос девятое мае ӧм ортчытэ со нуналэз, малы ке шуоно, тани таӵе висён вал, соин туннэ со туж бадӟым нунал, кулэ нунал, куке ещё раз адямиослы кулэ вераны, мед тодозы и медаз вунэтэ сыӵе бадӟым нуналэз, куке сыӵе кышкыт война быриз. Туннэ ик шаермы быдэс Россиысь улосъёс сямен «Диктант Победы» калыккуспо акцие пыриськиз. Со сӥземын Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмонлы. Удмуртиын 180 площадкаос ужазы. Диктант гожтыны луонлык кылдытэмын вал паркъёсын но. Элькунлэн тӧроез быръиз «Аксион» предприятиын радъям площадкаез. Быдӟым ож аръёсы та заводын 80 сюрс пулемётъёс, куинь сюрс мотоциклъёс, «Катюшаослы» снарядъёс поттэмын вал. Очень классные вопросы про города трудовой доблести. Точно знаю, что там есть Ижевск, Уфа, Саратов. Вот один город я, к сожалению, тоже не вспомнил. Очень важно, потому что мы уже говорим об этом много, что историю свою надо знать, особенно в настоящее время, когда есть очень много желающих переписать историю, так сказать, скорректировать значимость той или иной страны в победе. Кунмылэн историеныз герӟаськем акцие туннэ Россиысь улосъёс сяна 75 кунъёс но пыриськизы. Йылпумъянъёс тодмо луозы куарусён толэзьлэн пумаз. Удмуртиын ӧлексоосын ужась ӧнерчиосты дасяны кутскыны быгатозы. Со сӧсыръёслэн мер но лулчеберет ӧръёсын реабилитациенызы герӟаськемын луоз. Ӧлексоос понна адӟытонъёсы вуылон со эмъяськон выллем, верало реабилитацияя элькун центрын. Шаерысь музейёс но адӟытон залъёс сӧсыръёсын ужаны дась. Кылсярысь, суредан искусствоосъя музейын сукыръёслы картина сярысь Брайль шрифтэн гожтэм ивортонэз ӵектозы, выро-гопо суред копиез пыр учкыны ӵектозы. Таӵе воштӥськонъёс музейын ортчизы шаерамы радъяськем «Парадельфи» шудонъёс азьын. Но ужез азинтыны кулэ. Эшшо но дасяно мерлыко но лулчеберет реабилитациен ужаны дась муртъёсты. Но таин ӵош ӧлексоослы асьсэлы луонлык сётоно творчество удысысь ӧнеръёслы дышетскыны но ужаны. Туризмез азинтыны Россия кивалтэт ватсаса миллиард манетлэсь уно коньдон висъялоз. Уксё кутӥськоз грантъёс висъяны. Грантъёс чакламын выль маршрутъёсты, ӧлексоослы инфраструктура кылдытыны чаклась ужбергатӥсьёслы. Озьы ик коньдон висъяськоз ивор вӧлмытӥсь центръёс но гостиницаос усьтыны дась предпринимательёслы. Туризмез азинтыны висъям миллиард манетлэсь ятыр уксё, со 400 пала грант луоз. Ӵектосъёслы дунъет сётозы экспертъёс. Соос ик грантлэсь быдӟалазэ но юнматыны кулэ. Но куронъёсъя грант счётын висъям уксё куинь миллион манетлэсь ятыр уз луы. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.